के चचा, अब हमरो बिहाव तय होई गवा है, अब हमरी बारात जई है न चचा? तो सबकी बारात जात है तो तुम्हरी बारात जई, इमा कौन नई चीज है? कई दिन बचे हैं चचा हमरे बारात मइहाँ? अब तुम्हरे गेहूं कट गए हैं। हाँ। बस दुई महीना बचा है अब। दुई महीना में हमरी, के चचा, वो हग्गन केरे बारात में हक्का बैलगाड़ी गई रहे? उके मइहाँ चार गई रहें बैलगाड़ी। चार ही गई रहें? हाँ। हमरे वो अब्बा कहत रहें, 5-6 जइहैं, हम आगे वाली बैलगाड़ी मइहाँ बैठ कइहाँ जइबे दुल्हा बन के। और का, आगेन बैठ के बढ़िया सेहरा वेहरा बांध के चलेउ तुम। हाँ, दुलहिन हमरे साथे बैठी, और दुलहिन के साथे हमहू बैठब, शरमइबे हम चचा। अरे, तुम्हरे शरम अबहिन से आवे लागी है, तो तुम आगे का करिहो? अरे नाहीं चचा, यू कह रहे हन चचा, हमका जब दहेज मिली तो दहेजे मइहाँ का मिली चचा हमका? दहेजे में तुमका जौन सबका मिलत है वह तुमको मिली। नाहीं चचा, कोई सबका बड़ी वाली साइकिल मिलत है, हम बड़ी वाली साइकिल चलाए नहीं पाइत हन, वह ना मिल जाए। का है बड़ी वाली, वह 24 इंची? हाँ, 24 इंची, पूरी पूरी गद्दी नहीं चलाए पाइत हन। डंडा चलाए लेत हन, तबहू दुई तीन जगह गिर गए रहन चलावत मइहाँ। तो का करे तुम, कैंची चलाए लेहो? हाँ चचा, सही कहे हो, कैंची हम चलाए लेत हन, पूरी कैंची हम चलाए लेत हन, पूरा गाँव घूम अइबे कैंची सेने। कैंची चलावत चलावत हम ससुरारियो चले जइबे अपने। बस पागल नहीं के, कैंची चलावत जइहै, पूरा चलावे सीख लेव, मेहरुआ के तो पीछे बैठारे, गद्दी पे लेके जाए पीछे। ए चचा, मेहरुआ जो हमरे साइकिल पे बैठी, कही, "ए मुत्तन, आराम आराम चलाओ।" बक, चिकन। तोरा नाम थोड़ो लेहै वा। हाँ। मेहरुआ नाम नहीं लेत हैं अपने आदमी केरा। ए चचा, जब हमार दुलहिन आई, उ हमरे साथ है, तो हम उका का कहि के बुलइबे? जौन नाम होई, तौन नाम लेके उका पुकारो। हाय, हम नाम नहीं लेबे अपने दुलहिन के यार। नाम लेबे तो सब गाँव वाले कहिहैं, "यू मुत्तनवा अपने दुलहिन के नाम लेत है।" हम उका कहबे, "ए फलाने, इधर आओ।" बक, यू नहीं कहबे। तुइ पागल है का पूरे मुत्तनवा? अरे, तो हमरे एगो छोड़ तरा अच्छा, यू बता कि साइकिल लेहै और का लेहै दहेज में? दहेजे मइहाँ, सब गाँव के लड़िका जात हैं हमरे साथे भैंसी चरावे। हाँ। अपन अपन रेडियो लइ जात हैं, हमरे मन का गाना नहीं चलावत हैं। अच्छा। हाँ, तो यू चचा तनु कहि देहो कि हमका दहेजे में रेडियो दें, जिमा हम भैंसी चरावे जाए, तो हम अपने मन का गाना लगा कइहाँ जब सुनब तो हमार जू लागी भैंसी चरावे में। अच्छा, यू बता कि मइका रेडियो मांगे देहै? हाँ चचा, तू हमरे उतरे आए रहो जो अपने मन का गाना सुना करेहो। मांगे ना देहो, खाली दुआरे तुम्हरे सुनइहै? हाँ, हमार दुलहिन फिर गुस्साए लागी कि मांगे काहे दइ देहो, बड़ी मुश्किल से हमार अब्बा दिहिन है। तुइ साले जोरू गुलाम अबहिन से होई गए है, पहिले से डराए लागे है। अरे चचा, तुमहू ऐसी बात करत हो। यू कही चचा, जब हम ससुरार जेबे, कलेवा खाए बैठब, हमार साली हमार जूता चुरई, तब हमसे वा पैसा मांगी, तो कई रुपया द्याबे चचा उका? तोरे पास रुपया है? हाँ, मने मतलब मांगी तो हम अब्बा से तो कहबे करब कि देव, हमार साली आए। तो अरे जौन चलत हुइहै, 2-4-5 रुपया तो दइ देहो। हाँ चचा, सही कहा दे। और का? लेकिन हम अब्बा से कहबे तो अब्बा हमका डांट देहैं, गरियाए देहैं। काहे? होय, कोई पैसा कहबे देव हमरे साली कइहाँ तो गुस्साए लागत। अरे वा रसम आए भैया। अच्छा। सबका दे के परत है। होय। सही है ना? जब हमार दुलहिन आए जई, तो हमहू उका पैसा कमाए कमाए द्याबे। हाँ, तो कुछ काम धंधा कर लेव, कमाओ भैया। हाँ, कौन चचा काम सीखे हम? काम तो कोई कहीं नहीं पाइत हन। ये भैंसी चराइत हन, दूध लगावे सीख लीत हन, अब लगावे लागे हन। जब दूध माठा हुई, ब्याचब, माठा के रुपया सारे हम अपने पास रखब, वह दुलहिन के द्याबे, वह जोड़ जोड़ रखी अपने पास। और का, सही है। और जब हमरे एक मुन्ना होई जाई, तो कहिहैं, "यो देख मुतनवा के लौंडा खेल रहा, मुतनवा के लौंडा उधर जाए रहा।" तब हम उका जो है, अपने लौंडे के नाम सेने अपने दुलहिन के बुलइबे। तुइ साले ने के, अभी बियाह तोरा भवा नहीं है, तुइ लड़िका तक पहुँच गए पहिलेन। तुइ कतना लंबा आगे तक सोचा करत, दिन भर यह सोचा करत का? आय चचा, अब तनिक दिन बचे हैं हमार जो है, फिर हमका उकिन याद आवत है, हमका जो है रोज रोज उका हम सोचा करित है कि अब आगे का होई। हमरे कुछ समझ में चचा अब नहीं आ रहा, खाली उकिन याद आवा करत है दुलहिन केरे। ए मुतनवा, तू शादी काहे कर रहे? चचा, सबके गाँव में शादी होई गई, हमार नहीं होई रही रहे, तो सब रेड़ुआ रेड़ुआ कहि के चिढ़ावत रहें। अब हमार बियाह होई जई, हमको आराम होई जई, चचा। तुइका का फायदा है शादी करे से? चचा, शादी करे में सब फायदेन फायदा। हमार दुलहिन आई, हमका खाना बनाए बनाए खवई, हमार बिस्तर जब लगाए के हम सो के चले जाइत हन, अम्मी रोज गरियौती रहैं। अब हमार दुलहिन आई, हमार बिस्तर लगई, उका रोज सुबेरे तहाए कइहाँ धरी। हमार पाँव जब पिराए लगिहैं, भैंसी चराए के अइबे, हमार ग्वाड़ दाबी रोज हमार दुलहिन। और का, हम अपने साइकिल पे उका अपने दुलहिन के बैठारब, उका उके मइके ले जइबे, हम अपने ससुरार जइबे। बड़ा फायदा है बियाह होई जाए, वो अपने हाथे हमका खाना खवई, चचा। ना साले, तुम हुआ हाथ से खाना खवावे खातिर बियाह कर रहे? और चचा, बियाह काहे करा जात है? तुमहूँ मजाक करत हो। ससुरार में मइका नहीं लेके जइहै तुम? तुइका जरूर ले जइबे। तू इतना मुरहा है, भग, हमरे सालिन से वहाँ मजाक करिहै। और तुम ना मजाक करिहो? हाँ, हम तो मजाक करब, हमरी साली है, तू मजाक करिहै तो वहाँ कहाँ बनी?